Enamɔ ena, manye manye, adiba kpɔtɔ. Awo, awo, awo. Agbai, bleku tsɔ, esu esu. Enamɔ ena, manye manye, adiba kpɔtɔ. Awo, awo, awo. Agbai, bleku tsɔ, esu esu. Enamɔ ena, manye manye, adiba kpɔtɔ. Yoo, bɛ Nuŋua mɛi, Nuŋua maŋbii, bɔ ni eba futu wɔ, kɛ mɛi ni wɔkɛ wɔtsu eha yɛ amɛ. Bɛ fioo ni Nuŋua maŋkralo kɛ Nuŋua Akwashɔŋtsɛ yɛ amɛbi amɛkɛ ni Nuŋua agbɛ, eba nu ebi amɛ. Nuŋua maŋtsɛ wie nyɛnaa. Nuŋua maŋkralo wie nyɛnaa. Nuŋua Akwashɔŋ wie nyɛnaa. Akɛ bii ko bɛ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, Nuŋua mɛi ye amɛbi jurɔ. Ni kɛjɛ ŋmɛnɛ Ju nɛɛ kɛyashi ŋmɛnɛ otsi lɛ, hoo bɛ maŋ mli. Hoo gbɔ fɛɛ gbɔ ni baaha Nuŋua nyo tsu lɛ, kɛ etee lɛ, ekɛ lɛ awie. Akɛ bɔ ni Ga ni wɔyɔɔ, ni wɔnyɛ wɔtsake wɔmaŋ wiemɔ. Agbɛnɛ nɔ ni ji enyɔ nɔ, hela eya ko. Shi government egbɛ, akɛ wɔfee nɔ ni wɔsumɔɔ. Shi mɔ fɛɛ mɔ akwɛ enɔ jogbaŋŋ. Paa! Wi! Nɔ ni na shi, mɛni ni aye abɛbuaŋ, mɛni ni wɔfee wɔkɛ mɛni, krɛdɛɛ ko ni ayeɔ ahaa lɛ. Ni wɔ, ona ni atsɛ fɛɛ, Nyɔŋmɔ nɔ ni yɔɔ mli ji klɛŋklɛŋ bubu, ni yɛ ni atsɛ lɛ. Ni agbɛnɛ ni, agu hoofeemɔ yɛ Nuŋua kɛ wɔmaji fɛɛ, tamɔ bɔ ni tsɔ yɛ Nuŋua maŋ tɛlɛ mli, Nuŋua Adogɔnɔ, Buade, Bɔtemaŋ, Odikomaŋ, Koemaŋ, Sakumɔnɔ, Lashibi, Klagɔŋ, Santɔ, Kanewu, Katamanso, Oyibi, Bɔtemaŋ, Okpoi Gɔnɔ, Ajiriŋanɔ, East Legon, maji fɛɛ, Nuŋua, Teshie Nuŋua Estate, Greda Estate, fɛɛ amɛyɛ Nuŋua shishi, maji fɛɛ ni yɔɔ Nuŋua sɔlemɔ shishi, agu hoofeemɔ, atswa adɛ Nuŋua, akpa abɛlɛ, atutu matu, Tsutsu ko ekɔ eshi kɛ na kwa shi, ŋmɛnɛŋmɛnɛ aŋɔ gbɛ, akɛ wɔkpa fai, wɔnyɛmimɛi Muslim bii lɛ, kɛ atsɛ azan lɛ, wɔkpa fai, aka use loudspeaker ni akɛtsɛ azan. Security bii baaba, kɛji ale nɔ ko shɛ, tsi obɛŋkɛ amɛ. Kɛji mɔ ko wo nɔ ko lɛ, kɛ otee gbɔbu lɛ mɔ jɛ nɔ naa, ya Nuŋua maŋtsɛ jɛ, obaana. Kɛji ona, bo amama nɛ, abaatɔ abo, na mɔ, kɛ julɛ yɔɔ mli lɛ, abaamɔ amama. Tswa lɛ obaaya. Yao. Nyɛlɛ jɛ nɔ ko. Nuŋua maŋtsɛ wie nyɛnaa. Nuŋua maŋkralo wie nyɛnaa. Nuŋua Akwashɔŋ wie nyɛnaa. Akɛ bii ko bɛ. Kɛjɛ ŋmɛnɛ Ju nɛɛ kɛyaa nɛɛ, afeee hoo yɛ Nuŋua dɔŋŋ. Atswaaa nii, atswaaa lala. Kɛ abaatswa lala bɔ, bɛ lala fɛɛ. Ni gbɔi ni baabi amɛnu wɔmaŋ wiemɔ. Nɔ Nuŋua mɛi fɛɛ ni kɛ amɛtsu eha gbɔi, wɔŋkpa nyɛ fai, yɛ heshibaa mli ni nyɛwo amɛ shi akɛ kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛyaa, atswaaa nii kɛyashi ŋmɛnɛ otsi ni ji ekpaa. Ni nɔ ni ji enyɔ nɔ lɛ, COVID-19 lɛ yɛ, eya. No akɛ mɔ fɛɛ mɔ akwɛ enɔ jogbaŋŋ, kɛ wɔgba akɛ wɔye afi, bɛ jeee no sɔŋŋ akɛ mɔ fɛɛ mɔ baafee nɔ ni eji, shi mɔ fɛɛ mɔ akwɛ enɔ jogbaŋŋ. Aduŋ hela hu eba mli. No nyɛkwɛa, onɔ ekwa kɛ mɔ hu, no efã ji tɔŋ. Wɔkɛ nyɛkwɛa to eku nyɛkɛtswa nyɛra dɔŋŋ. Paa! Wi! Nyɛlɛ jɛ nɔ ko. Nuŋua maŋtsɛ wie nyɛnaa. Nuŋua maŋkralo wie nyɛnaa. Nuŋua Akwashɔŋ wie nyɛnaa. Akɛ bii ko bɛ. Kɛjɛ ŋmɛnɛ Ju nɛɛ kɛyashi ŋmɛnɛ otsi lɛ, Nuŋua mɛi ebote amɛkusum amli kɛha amɛ Hɔmɔwɔ aloo amɛ Kplejoo. No wɔsumɔɔɔ ni mɔ ko afee hoo nii yɛ Nuŋua maŋ nɛɛ mli. Bo Nuŋua nyo fɛɛ Nuŋua nyo ni okɛ tsu eha gbɔ, ebi lɛ nu wɔmaŋ wiemɔ. No wɔfã lɛ kɛ otee heshibaa mli, ni nyɛwo amɛ shi akɛ afeee hoo yɛ Nuŋua maŋ nɛɛ mli. No afee hoo bɛ maŋ ko baaye kɛ mlijɔlɛ. Agbɛnɛ hela hu yako. Hela ni mɔmɔ mɛi kɛ wɛ na tiɛ yako. No akɛ wɔ fɛɛ wɔkwɛ wɔhe nɔ jogbaŋŋ kɛha hela. Hela ko mɛi wɛ ba fita la, nako ye tsofa ko. Aduŋ hela, aduŋ kpla. Mɔ fɛɛ mɔ ni obaanyɛ ni obaawie, bo lɛ kɛ aba Nuŋua maŋ, kɛ aba Nuŋua wɔhiɛ, kɛ maja nibii anyɛ ra dɔŋŋ. Paa! Paa! Wi! Yoo, bɛ. Yoo, bɛ ni sabɛ ejɛ. No sabɛ ejɛ. Awo, no sabɛ ejɛ. No sabɛ ejɛ. Yoo, bɛ fɛɛ ni bɛ jɛ mi yɛ. Bɛ MC yɛ, kɛ ni bɛ, tu la ta, bɛ. Yoo, bɛ o ni sɛ. Wɔ ta ni kɛ wɔ ni wa MC ni akɛ bɛ, no ni bɛ sɛ sɛ. A bɛ yɔ, a bɛ sɛ, a bɛ. Yoo. O ma ja. Yoo, bɛ MC yɛ. Yoo. Bɛ no time, bɛ jɛ kɛ, o de sɛ, o ma, fɛɛ, a kɛ bɛ, wɔ ju fɔ. Yɛ mi de ba, bɛ, a ni. Yoo, mijɛ Numo, mijɛ Numo, wɔ de gbɛ Nuŋua, wɔ de sɛ. Bɛ Nuŋua mɛi fɛɛ, mɛi ni yɔɔ gbɛ naa, kɛ mɛi ni bɛ gbɛ naa, kɛ shia onukpai, kɛ maŋbii. Bɔ ni tsɛ ni tsɛ naa, miye 30 years, kɛ ni ba mi nu Ga fɛɛ wɔ. Nɔ ni mijɛ kɛya ni sɛ ni de, ni akɛ shi bɛ wɔ, mijɛ Numo, mɔ fɛɛ ma bua, wɔ ajɛ gbɛ, wɔsa wɔ, wɔ wa na fɛɛ fine, kɛ na fɛɛ ni ka ji. Amɛba mba kpɛ wɔ, ni amɛkata egbɛ nɔ ni amɛgbe shi. Onyɛ wala dɔŋŋ akɛ nyɛbote. Yoo, bɛ Nuŋua maŋbii fɛɛ, mɛi ni yɛ gbɛ, kɛ mɛi ni bɛ gbɛ, bɛ fio ni, mimɛi ji wɔwulɔmɔ lɛ, eya gbɛ amɛkɛɛ nakai. Mɛi ni abaawa amɛ gbɛ kɛya maŋ mli lɛ, mɔ ni kaawo koko gbɛ lɛ, okɛya maŋ mli. Ni agbɛnɛ okɛbo nɔ ko lɛ, okɛba wulɔmɔ lɛ, mibaaje koni aŋma mɔ gbɛ kɛ nibii kɛ afi lɛ naa, koni agbɛnɛ mɔ ko aya ni ele akɛ ala gbɛmi, akɛ egbɛ sɛɛ fɛɛ baaje koni eshɛ jɛi. Kɛ ale nɔ ni ana lɛ, ni etswa nɔ ko bibii lɛ, akɔmɔsi kɛ ajɔ gbɛ ya fioo. Kɔmɔ lɛ shi nɛkɛ efɔŋ ni lɛ lɔ gbɛ nɔ gbɛ to. Nɔ lɛ kusum ni. Nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nyɛkpe. Ayi. Kɛ ajɔ gbɛ ya. Eba ni, ni afee bi o, wɔnyɛ ko. Afee tax. Maŋtsɛmɛi kɛ MC kɛ police wɛ. Wɔfee itsɔɔ ko yɛ nɛkɛ nitsumɔ. Ni afee tax, ni afee tax. Kɔbɔnɔ kɛ aha bubu tax kɛ kwɛ. Wɔbɔ ni aha lɛ tax kɛ asafoatsɛmɛi amaniɛ kɛ. Bar nɛɛ, aloo sɔlemɔ nɛɛ, aloo mosque nɛɛ. Nɔ fɛɛ nɔ. Ehiaa akɛ wɔbaale. Maŋtsɛ nɔ fɛɛ, Nuŋua kutsei fɛɛ, kɛ Nuŋua akrowa fɛɛ. Ala gbɛmi yɛ jɛi kɛjɛ yibii ahuŋ kɛba. Ala gbɛmi. Obaakafee sɔlemɔ. Mosque bii hu akabo. Ala gbɛmi. Nakai nɔŋŋ, afee party. Yoo, bɛ Nuŋua maŋbii kɛ oblahii abii ni yɔɔ, akɛ be ni esa kɛ media nɔ ya. Kɛ libi eli. Ni ekɛɛ afee nɔ, bɛ ni afee lɛ photocopy. Bɛ ni ekɛɛ pita ni afee ko. Ni nɔ ni esa yɛ nɔ, bɛ ni afee lɛ photocopy. Mɔ nɔ kɛ pita otiti. Nɔ kɛ tee maŋ, maŋ ko baaye odu. Bɛ ni wɔla mli akɛ jɔ yibii kata maŋ, santɔ, bɔ te maŋ. Ehe, bɔ te alɔ kɛ fɛɛ wɔ. Wɔla fɛɛ, bɔ mɔ ni kɛ atani yɛ jɛmɛ abaamɔ. Ni kɛ amɔ bo maŋ ko baaye. Yɛ mli jɛ. Wɔfee photocopy, bɔ nɔ yi bra bɔ. Mɔ wa nyɔ da tuko, asafoatsɛ dio. Maŋ gbɔmɔ dio, wɔfee photocopy. Akɛ tax kɛ, wɔle fa lɛ. Wɔkɛ fee. Bɛ wɔ, wɔ ale fi. Wɔkɛ fee one one. Court. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Tswa, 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 omanye aba. Mɔ ya fee ko. Tswa, omanye tswa. Mɛ, mɔ wulɔmɔ shishi. Mɛ shishi. Mɔ wa wɔye. Mɛ wulɔmɔ. Mɛ maŋtsɛmɛi fɛɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nɔ ni mitsɔ kɛba naagbee. Yoo. Ayo. Tswa, omanye aba. Oya Nuŋua maŋ. Oblahii kɛ nibii amɛkɔ amɛyi ni ala gbɛmi lɛ, ni amɛnyiɛɔ, ni amɛmiitaoɔ lɛ tɛŋŋ, amɛweleɔ maŋ nibii, ni kɛ amɛwele maŋ nibii lɛ, taoɔ lɛ tɛŋŋ, amɛkɛba, amɛkɛya wulɔmɔ ko shia, amɛkɛya amɛ danger mli shi akɛ amɛkɔ amɛha amɛyi, kɛkɛ wɔwulɔmɛi ni wɔyɔɔ sɛɛ, abaaye wɔtsui, akɛ wulɔmɔ lɛ eko nɛ, wulɔmɔ lɛ eko nɛ, nɔ ko bɛ wɔdɛŋ. Oo, ni nyɛfeɔ wɔnta, wɔntao wɔ, ni nyɛhaa ni eshɛ Nuŋua maŋ diɛŋtsɛ, nyɛkɛwie akɛ, kɛ mɔ nɔ yawo nii, okɛya wulɔmɔ shia. Mɔ nɔ yawo nɔ ko, okɛya wulɔmɔ, wulɔmɔ fɛɛ wulɔmɔ nɔ baana, kɛ eshia, koni okɛtee shia, koni eŋma mɔ gbɛi, kɛ eŋma mɔ gbɛi, koni nyɛŋma mɔ gbɛi, koni kɛ aŋma mɔ gbɛi, kɛkɛ ana mɔ ni ji. Shi mɔ akɛ awo nɔ eju, shi kɛ mɔ nɔ amɔ bo lɛ, bɛ osane lɛ, aye, otswa lɛ omanye. Efeɔ mi akɛ klɛŋklɛŋ gbɛmlilaa lɛ, ehiaa akɛ wɔbaatsɛ lɛ mli kɛha maŋbii fɛɛ koni wɔnu gbɛmlilaa shishi. Ni wɔla gbɛmi nɛɛ pɛ, bɛ awo, obaana akɛ shi atsɛ Anɛŋlɛ nakai la gbɛmi. Ni atsɛ Anɛŋlɛ nakai la gbɛmi pɛ, bɛ awo wɔwɔi fɛɛ agbɛ. Koni shɛɛ wiemɔ ni yɔɔ kɛha Nuŋua maŋ kɛ Gadangme maŋ fɛɛ, ejaakɛ Nuŋua ni jeɔ afi lɛ shishi lɛ. Ni shɛɛ wiemɔ ni yɔɔ kɛjɛ Tsɔfi lɛ dɛŋ, Okpelejata Naa Nyɔŋmɔ, ni no ji Kplejoo lɛ ni ajoɔ. Shɛɛ wiemɔ ni yɔɔ ni amɛwɔwɔi lɛ kɛ shɛɛ aba. No hewɔ ona akɛ shi Nuŋua pɛ ni wɔyeɔ afi yɛ gbɛmlilaa mli, no tsɔɔ the spiritual significance kɛha Gadangme lɛ fɛɛ. Wɔ pɛ wɔyeɔ afi ni ala gbɛmi. Ejaakɛ wɔmiifee kusum kɛha Gadangme lɛ fɛɛ ni maŋ akɔ emama kpakpa ni ebu. Kɛ nyɛbaana last year nɛkɛ, nugbɔ enɛɛɛ yɛ Ga. Shi Nuŋua nɔ atsu nitsumɔ fɛɛ yɛ, ni adu ŋmaa kɛ nibii, atsu nitsumɔ fɛɛ yɛ Nuŋua ni ŋmɛnɛ wɔna akɛ afi ni ayeɔ nɛɛ, ŋmaa fɛɛ eyɛ. Lɛɛlɛŋ ŋmɛnɛ wɔla gbɛmi, ni wɔla gbɛmi nɛɛ pɛ, bɛ Nuŋua maŋ muu, maŋ mli fɛɛ ala gbɛmi. Nakai nɔŋŋ hu lɛ, Adogɔŋ gbɛ hu ala gbɛmi. Nakai hu nɔŋŋ hu lɛ, Boade ala gbɛmi. Spintex, mɛi ni yɔɔ Spintex fɛɛ ala gbɛmi. Mɛi ni yɔɔ Lashibi ala gbɛmi. Mɛi ni yɔɔ Klagɔŋ ala gbɛmi. Mɛi ni yɔɔ Sakumɔn ala gbɛmi yɛ jɛi. Mɛi ni yɔɔ Batsona ala gbɛmi. Mɛi ni yɔɔ Kotobaabi ala gbɛ mli yɛ jɛi. Mɛi ni yɔɔ Okpoegɔŋ nɔ, Nungua shikpɔŋ ni, ala gbɛ mli yɛ jɛi. Mɛi ni yɔɔ Oyibi ala gbɛ mli yɛ jɛi. Nakai nɔŋŋ mɛi ni yɔɔ Santeo, ala gbɛ mli yɛ jɛmɛ. Mɛi ni yɔɔ Bɔtɛmaŋ, ala gbɛ mli. Mɛi ni yɔɔ Katamanso, ala gbɛ mli yɛ jɛmɛ. Mɛi ni yɔɔ Ŋmaajɔ, ni ebɛŋkɛ East Legon gbɛ hu lɛ, ala gbɛ mli yɛ jɛi. Nakai nɔŋŋ Community 18 ni yɔɔ Nungua shishi lɛ, ala gbɛ mli yɛ jɛmɛ. Gbɛ pɛ ni wɔkpaa pɛ ji akɛ shi afeee hoo. Sɔlemɔbii, afeee hoo. Alakubala, abooo. Nakai nɔŋŋ kɛjɛ blema kɛ ala gbɛ mli po ashiii loo atswaaa dɛ. Kɛ lɔle ho po esaaa ni ebaanyɛ eblɛ nɔ kpiŋkpiŋ kɛbaanyiɛ. Agu hoofeemɔ yɛ Nungua maŋ kɛ ehe akrowai kɛ ehe wɔtsei lɛ fɛɛ. Bɔ ni afee shɛɛ wiemɔ ni wɔwɔji lɛ yɔɔ, bɔfoi lɛ yɔɔ, kɛha Ga-Dangme, kɛha Nungua, kɛha Ghana maŋ muu fɛɛ, nakai shɛɛ wiemɔ eba, ni Gbɔbu Wulɔmɔ anyɛ anu shɛɛ wiemɔ shishi kɛ wulɔmɛi ni yɔɔ ehe, amɛnu shɛɛ wiemɔ shishi, ni jɔɔmɔ ni yɔɔ mli lɛ, eko ashɛ Hɔɔ kɛ bii kɛ maŋ blublu fɛɛ adɛŋ. Fioo ni yɔɔ mli nɛ. Ofainɛ, te obaafee tɛŋŋ ole akɛ shi machine nɛɛ, ekolɛ mɔ ko etɔ̃ mla nɔ? Aloo obaanyɛ mɔ ko ebɛŋkɛ loo nibii tɔ̃, bɔ ni tsɛ wulɔmɔ wie. Te obaafee tɛŋŋ ona akɛ shi machine nɛɛ, nyɛtsu lɛ, ni obɛŋkɛ tɛŋŋ ni nyɛtsuko lɛ? Aha oblantai lɛ ni baaya task force, ni baaya round, aha amɛ task. Ni Nungua MCE lɛ kɛ wɔŋtsɛ lɛ, nakai nɔŋŋ Ghana Police ni yɔɔ Nungua, amɛ kɛ Gbɔbu Wulɔmɔ office lɛ kɛ maŋtsɛmɛi na, shitamɔ kɛ Nungua maŋtsɛ fɛɛ, ni akɛ shɛɛ wiemɔ eha oblahii bii lɛ, nyɛbaana kadimɔ ni yɔɔ amɛhe ni tsɔɔ akɛ amɛji task force kɛha gbɛ nɛɛ ala. No hewɔ kɛ mɔ ko bɔɔ ŋɔ ni ahako bo tag, ahako lɛ tag lɛ, no etsɔɔ akɛ ni ahako lɛ tag lɛ hu hewɔ, bo hu obaafee nɔ ni osumɔɔ ni obaafee hoo. Eba, eyɛ egbɛ ni report kɛha amɛ ni akɛ gbɛ naa eha amɛ, ni amɛtsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Yoo, Nuumo, kɛ obaabi lɛ, otsitsɛ maŋ pii, he ko tamɔ Osu, Labadi, Teshie, kɛ Ga Mashie, otsɛko, no tsɔɔ akɛ amɛfiteee he? Efeɔ mi akɛ amɛfeee amɛkusum lɛ moŋ ni bianɛ kusum lɛ ka Nungua kɛ ehe akrowai lɛ, jɛmɛ ji he ni kusum lɛ ka bianɛ. Ofainɛ, te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Atsɛɔ mi Nii Bɔte Kofi Frankwah ni ji ejwɛ, Nungua Maŋkralo Shɔŋŋ Talɔkɔ, Ibikon Iteŋ Maŋtsɛ. Ofainɛ, atsɛɔ mi Maku, te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Ofainɛ, atsɛɔ mi Bɔkete. Nungua fɔmɔbi ji bo? Ofainɛ. Yoo. Ŋmɛnɛ ona akɛ atswa ŋoŋo ni akɛɛ atsi maŋ naa. Mɛni oyɔɔ wiemɔ yɛ he? Miitao mawo wɔnyɛmimɛi, like, mɛi ni jɛ maŋsɛɛ ni amɛyɛ maŋ nɛɛ mli lɛ, kɛ mɛi ni baa akɛ nɔ ni afee nɛɛ, eji akɛ atswa lala, afee hoo, noise kɛ nibii nɛɛ, afee 1 week pɛ. Hewɔ wɔmiikpa amɛ fai ni mɔ fɛɛ mɔ eye nɛkɛ mla nɛɛ nɔ eha wɔ kɛyashi next week. Wɔbaagbele gbɛ mli. No hewɔ kɛ oyanina mɔ ko ni efee nii nɛɛ, onukpai lɛ ha ni wɔnu shi akɛ esa ni nyɛba, ni nyɛbakɛɛ amɛ dani, aloo nyɛha amɛ warning dani nyɛloo amɛ nibii. Bei pii lɛ wɔnaa akɛ shi kɛ nyɛtee ni ahako warning diɛŋtsɛ nyɛyaloo, mɛni oyɔɔ wiemɔ hu yɛ no he? Enɛ jeee gidigidi shi kɛ ona mɔ ko ni etswa nii nɛkɛ, ekolɛ mɔ ko eleee. Hewɔ okɛ lɛ baawie understanding akɛ oo, afee noise, hewɔ egbe nii lɛ. Kɛ lɛ egbo toi ni ekolɛ okɛɛ lɛ ni egbe ni challenge bo lɛ, obaaba, aloo obaatswa. Kɛ otswa lɛ, kɛ abanina lɛ. Ayɛ mɛi yɛ card, ni amɛnyiɛ maŋ mli, kɛ amɛna, abaamɔ lɛ. Akɛ lɛ aba kwali sɛɛ mli. Kɛkɛ lɛ hu ebajie naa yɛ jɛmɛ. Atsɛ akutsei komɛi ni nɛkɛ maŋ naatsii nɛɛ affect amɛ, esa ni amɛfee bɔ. Obaanyɛ obaatsɛ enyɔ aloo etɛ oha wɔ? Akutsei. Nungua lɛ, Nungua lɛ da. Eyaa Sakumɔnɔ gbɛ. Spintex. Kɛ efa. Oya, naagbee shɛɛ ko ni okɛba maŋbii. Miikɛɛ nyɛmimɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ akɛ wɔya afi. Wɔ afi lɛ, kɛ wɔfee lɛ, ŋɔɔ waa diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ, eyɛ fɛo. Eyɛ fɛo diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ. Hewɔ mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ amɛ hu amɛba. Ni amɛ hu amɛbakwɛ bɔ ni wɔyaa afi lɛ. Obrigado.